Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakaoti e magahala he tau afā ke he aho nei, ka e fakatumau agaia e tau hatakiaga mai he faahi fuafuaaga matagi, ke mau amanaki, ha kua maeke agaia e tau lekua tupu fakaofo ke tupu i fafo he magahala he tau afā. Kua fakaulu tuai e taha pepa foou ne kua fai fakakiteaga ke he tau tala tū fakaholo ha Niue, ke he tau 1774, ke hoko atu ke he 1974. Ne fakahoko ai e tau feua sipote fakahiku he aoga tau fanau ikiiki, ke he fonua aoga i Halamahaga, ke he aho i neafi. Kua lali fakamalolō e matakau lakapī aamo po ke Niue Touch ha Niue, ke he tau fetoko Touch World Cup, ke he Coffs Coast i Australia. Ko e aho nei ne kua fakailoa ai, ko e aho fakahiku ke lata mo e magahala he tau afā, ne kua kamata ai ke he mahina ha Novema. Pehē mai ai e takitaki he faahi gahua fuafuaaga matagi ko Sionetasi Pulehetoa, fakatumau agaia ni ha lautolu a tau gahua tuga ne kua fa mahani ki ai, ke lata ia mo e tau hatakiaga ke he magahala he tau afā. Pete ni kua pehē mai kua oti tuai e magahala he tau afā, pehē a ia maeke agaia ni ke tutupu e tau lekua tupu fakaofo, tuga e tau afā ke he tau magaaho i fafo he magahala pauaki. Ko e tau fuafuaaga, kua talahau e ia, ko e fitu e matagi afā ne kua moua ai ke he atu Pasifika ke he magahala nei, ka e fakaaue ni ha kua nākai lauia lahi a Niue. Kua moua ni he tau matagi malolō, po ke tau uha ke he falu tau magaaho. Nākai tuga falu tau atu motu tuga Vanuatu, Kiripati mo Tuvalu, ke he tau mahina kua mole atu, kua lauia ai ke he matagi afā ko Pam. Kua fakaulu tuai mo e fakamonuina ai e taha pepa he tagata tohi tala ko Margaret Pointer ke he motu ko Niu Silani ke he faahi tapu nei. Ko e pepa ke ua aki hanei haana ne kua fakamatapatu ai ke he motu ko Niue. Ko e pepa fakamua ne fakahigoa ai Tagi Tote e Loto Haaku ne kua fakamatapatu ai hagaao ia ke he tau tala he tau kautau ha Niue ne kua o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ko e pepa nei ha Margaret Pointer ne kua fai magaaho he taute haana tau kumikumiaga ki Niu Silani pihia foki mo Niue, ke moua e tau tala tū fakaholo tali mai he tau 1774, ke hoko atu ke he 1974, ko e 200 tau e tau tala tū fakaholo ha Niue. Ne pehē a Margaret Pointer kua kitia ke he tau tala nei ke he motu ko Niue, tatai ke he falu tau matapatu manatu ke he tau magahala ne hohoko mai ai e tau tagata papālagi. Pihia foki mo lautolu e tau fefeau ne ta mai e tala mitaki ke he motu. Tau tagata o fano ke fakafua he tau koloa, mo e ha lautolu a tau tupe, pihia foki mo e tau gagao ne kua ta mai ke he motu. Mailoga fakalahi foki e tau magahala ne kua hohoko mai ai e tau pule mai i Peritania, puhala mai i Niu Silani, ke takitaki ai e tau gahua he motu, to maeke ke moua e Niue e pule fakamotu. Ne hoko atu ai foki e matua palemia ko Toke Talagi ke he fakamonuinaaga he pepa nei ki Wellington, mo e pehē a ia pete ni ko e pepa nei kua tohia he tagata papālagi, ka ko e taha ni a tau tāoga mahuiga nei ne kua tohia ke taofi mau e tau tala tū fakaholo ha Niue. Kaeke ke totou atu ki ai, kua eke ai mo taha ni a tau fakamauaga ne kua katoatoa ke he magahala ne kua pule a Niu Silani, ti kua lata ni ke moua e taha lagaki he pepa nei ne kua lahi ni e aoga ma e motu. Ke he aho i neafi ne kua fakahoko ai e tau fakaholoaga a feua sipote he aoga tau fanau ikiiki ne kua fakatolomaki mai he kuata fakamua he aoga. Ko lautolu ne kua hohoko atu ai ke he fonua aoga i Halamahaga, kua mailoga fakalahi ko e taha ni he tau feua fakahikuhiku a nei ke he fonua ia ma e tau fanau. Ko lautolu ne kua hohoko atu ke fakafili ai e tau foleni, ko e tau hukui mai he New Zealand Army, takitaki ulu faiaoga he aoga tokoluga, pihia foki ni mo e taha he tau ofisa mai he matakau Boys Brigade. Kua fa mahani tumau ke kamata e tau fakaholoaga he aho ke he tau foleni. Ko e matakau fakamua ne kua foleni ke he aho, ko lautolu ne kautū mai he tau kua mole, matakau ha Malau, takitaki ai he tama taane ko Aruki Mogavalu. Mui mai tua e matakau Hahave, mo e ha lautolu a matapatu manatu, ne kua pehē mai No Guts, No Glory, takitaki ai he tama fifine ko Giselle Weir. Hoko mai ke he matakau ha Tufu, mo e ha lautolu a takitaki ko Samalai Siligi, ti ko e matakau fakahiku mo ia ke foleni ko e matakau ha Paeko. Ne takitaki ai he tama fifine ko Helen Tukutama. Mumui mai e tau fanau he aoga fakamahani ka e nākai sivi ha lautolu e tau foleni, ko lautolu ka fakataha ai mo e tau mamatua pihia foki mo e tau faiaoga ne kua foleni mo lautolu. Ke he fakaotiaga he tau foleni ne kua lafilafi ai e tau ola mo e moua ai ko lautolu ne tū tolu matakau ha Tufu, vai pā ua e tau matakau ha Paeko mo Malau, kautū e matakau ha Hahave. Tuku atu he magaaho ia ke he ekepule, po ke ikipule ko Uatoa Sipeli, ko ia e hukui palemia ke he motu. Kua maeke ia ke fai fakamatalaaga hagaao ia ke he fonua aoga ko Halamahaga. Mo e mailoga ai foki ko e 26 e tau tau he tali mai he tuku fakalataha e tau aoga he motu, ke eke ai mo aoga he tau fanau ikiiki, ko e Niue Primary School. Ko lautolu ne kua takitaki ai e tau fakaholoaga tali mai he tau 1989, ko e takitaki ulu faiaoga ko Kupa Magatogia, ko Janet Tasmania, hoko mai ke he magaaho nei ko Iti Tukuitonga. Ne kua kamata e tau feua poi tufi foki he tau fanau. Ha i ai e taha fakaholoaga pauaki ne kua taute mo lautolu e tau fanau mai he aoga fakamahani, ko e poi tufi 50 mita, tau hopo hui taha, hopo taga, mo e tau feua relay. To tuku atu ke he falu a tau fanau foki. Fulufuluola e aho ha ko e tau makaka mo e makaukau he tau fanau, ke moua e tau ola ke lata mo e ha lautolu a tau matakau. Ti hoko mai ke he fakahikuaga ke lata mo lautolu ne kua moua e tau kapiniu ke lata mo e tau atu tau. Ko lautolu he aoga fakamahani, moua he tama fifine ko Vili Holomanogi Panama. Mo e tama ko Sartorius Pita ke lata mo e tau fanau taane. Vahega 1, ke lata mo e tau fanau fifine, Shamilia Siakimotu, mo ia ko Taliu Tagavaka mo e tau fanau taane. Vahega 2, kautū ai a Juliana Kifoto, mo e tama taane ko Joshua Buckner. Vahega 3, moua e Diana Randrole, mo Willem Talaisi. Ke lata mo e vahega 4, Sally Beth Sionetama mo Tagavaitoa Tukuitonga. Ke he vahega 5, moua e Shatoria Tafatu mo Chadson Siakimotu. Mo e ke lata mo e vahega 6, ko laua ne moua e tau kapiniu ko Charlotte Hayoshi mo Aruki Mogavalu. Ko e taane kautū ai ke he tau feua tā tika, ko ia ko Huleola Sione, mo e afine ke he tau olo fua niu moua e Oga Hubert. Talahau ai he ulu aoga ko Iti Tukuitonga, kua fiafia lahi a ia ha kua fakakite tau malolō, tumau e moui olaola, mata fiafia, mo e tū tokaga e tau fanau ke he tau faofao tino. Ko e tau fanau nei foki, ko e fufuta fanau fakahiku, ne kua monuina ke fakahoko e tau feua sipote ke he fonua aoga i Halamahaga. Amanaki ke he tau foou, to hiki atu ai ke he aoga foou ki Paliati. Kua liu tuai a Australia ke fakamatapatu ai e fetoko he lalolagi ke lata mo e tau feua lakapi amo, po ke touch, ke valu aki, mo e kua toko 25 e atu motu ne kua hohoko atu. Ko Niue taha he tau motu nei ne kua hoko atu ki Coffs Coast, ke lata mo e tau feua ne kua amanaki ke fakahoko ke 10 e aho, mo e tokofā e matakau ha Niue kua tuku atu ke he tau fetoko nei. To fetoko ai a Niue ke he veveheaga he open mix, ko lautolu tau matakau lafilafi he tau fifine mo e tau taane a ia. Tau taane hoko atu ke 40 tau, taha e matakau he tau taane hoko atu ke 50 tau, mo e matakau lafilafi he tau seniors. Ke he matakau open mix ne fetoko ai a Niue mo Saina, 9 e ola ha Niue, ka e 4 ha Saina. Ko e feua mo Scotland ne mua ai a Scotland, 8 e ola ke he 5 ha Niue. Ko e feua he tau taane 40 tau, fetoko mo Fisi, moua e 2 e ola, ka e 9 ha Fisi, pele mo England, 1 e ola ha Niue, 6 ha England. Feua mo Niu Silani, 10 e ola ha Niu Silani, ka e 2 ha Niue. Ko e tau pele he tau taane 50 tau ne pele ai mo Italia, 11 e ola ha Italia, 2 ha Niue. Pele mo Australia, 21, ka e 1 ha Niue. Ko e feua mo Iapana, ne uka ai taki 3 e ola. Ko e fā agaia foki e feua ha lautolu ne toe agaia ke pele. Ko e tau matakau lafilafi he tau seniors pele ai mo England, 14 e ola, nākai fai a Niue, fetoko mo Australia, 18, ka e 1 ha Niue. Feua mo Niu Silani, 21, ka e 1 ni ola ha Niue. Ti ko e feua foki mo Netherlands, 7 ha Netherlands, 2 ki a Niue. Talahau mai he taha he tau hukui he matakau hane fai lali fakamalolō a lautolu ke he tau feua. Kua hohoko atu ai tuai a lautolu ke he tau fetoko nei. Ti ko e tau feua ke he aho i neafi foki, kua kitia, kua fakaoti ha kua tō lahi e uha, mo e amanaki mafola e tau feua ne toe agaia. Kitia ko e tau matakau ha Australia ne kua fa mahani ai ke kautū ke he laulahi he tau fetoko he tau tau e kua mole atu. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu feleveia pehē nei foki he faahi tapu ka hau, ke nonofo ā, monuina e okioki faahi tapu, monuina foki e pō, nonofo ā.